Ari nang moksu Gangtok gomo, srong sa nyang jung su senong Tshering Ongdi Rongkup lom. Pakistan nan Leh an Ladakh sa 36 len liang pong ka tuso napman 400 drone lomba na ather machang roke tomo. Jakar mokmi nan ajap mo arizong drone pong rem op glet tomo. Al Delhi ka po ong liang kartak gento sa tenchin bu sujuk azum rem linchuk tong leng Colonel Sofia Qureshi nan lingko matoba Pakistan mokmi nan Jakar sa airspace sa ajap mo alok matomo. Sare sa target mokmi sa muluk long rem anut machang gotomo, renhu nan alum lingko matomo. रात में पाकिस्तान के एक सशस्त्र यूएवी ने भटिंडा सैन्य स्टेशन को निशाना बनाने की कोशिश भी की, जिसे पकड़ा गया और उसे निष्क्रिय कर दिया गया। पाकिस्तानी हमले के जवाब में पाकिस्तान में चार हवाई रक्षा स्थलों पर सशस्त्र ड्रोन्स लॉन्च किए गए। इनमें से एक ड्रोन एडी रडार को नष्ट करने में सक्षम रहा। पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर के तंगधार, उरी, पुंछ, मेंढर, राजौरी, अखनूर और उधमपुर में भारी कैलिबर आर्टिलरी गन और सशस्त्र ड्रोन्स का उपयोग करके नियंत्रण रेखा के पार गोलीबारी भी की। Pakyung sa lyangde kedepen Rohan Agavani lomana golon mato bo lyangde kechen chandrik authority nan atin lingko lomo IRS an lyangde kechen acho apumto EOC rem amyam zukshang sare sa golon atin lingko an Pakyung headquarters sa lentop lyangde kedepen GL Mina nan matomo. Are lapsong sa jeka kechen tetseka chandrik hlipka acho rem lungbochong alum do zepto sa chandrik machong gotomo. IRS de deptom muduk muduk tho akong atsok hlipka lento machong alum do bongchi pong renjung namvik, fire bongchi, minor lomo, hlipka bongmo, target bongzum limited, BRO, SSB hlipka kumdung pum an lyangjung jungthok sa agency song sa lentop ka matnong tomo. Alum do mon tem sateng ka Pakyung hanjing magut pumto an community hall rem camp sa liu ka zuktomo. Rongpo ka Jakar put lyangse namvik ITBP camp lyang atol mi sen topo, likat rempe to nong tomo. Srenan penjok ka mi sen topo nyet nong tomo. Pakistan sa mathang na bo ruknyam chorpler kon semring na bamshang lingko matomo. Jakar plong ka Pakistan nan ateng attack matobo den lengkat, azong multiple launch rocket system attack matobo video social media ka lungbet nong tomo. Ari video ateng ka video game gotobo an nam 3 linla aru gotomo. Ari tetse ka nyenbu song na sarizong to la semjek liu ka angek aprik matnong gatbo den tomo. Pyamit maro song nan Jakar mokmi dip ka diptom, aluba zepto dip ka ni tobo srezong do la atiun sa yim ko thup gong, are sa sur PIB Fact Check rem bi nong gatbo gam. Arizong halamu rem WhatsApp number 8799711259 yang ne email ID socialmedia@pib.go.in ka la klong ka chibu gotomo. Yungthung nun lyangmu ka aku kuchit hapong sa azuk zertong sa tengka nela yuk mat nongam tomo. Minor aje dip ka diptom aluba sa atin pong rensem ka thulung zandik pong an nongdung akertak gentho adipcho sa tengka muduk muduk kertak gentho an bongchi pong lombat na thunggom pu nong am tomo. Terrorist sa taluk ka shim yuk mat nongchong sa tengka Operation Sindoor tajing mat nong ne alon Jakar sa matlu rem sekdem lut mi mong song lomba na pom la lentop thup nong am tomo. America, Britain, Saudi Arab, Israel, Qatar an United Arab Emirat tu na ajap mu kumdung lyangmu song nan Jakar rem todo lentop bi nong tomo. Europe bongzum sa hlip ka are sa gen la 27 ongdu lyangmu song nan kat thoka azong linsek lungyek nong tomo. Jakar nun Pahalgam ka April lavo tsho 22 song terrorist attack sa lin ka Operation Sindoor tajing matomo. Ari Operation ka terrorist camp pong rem rom lok thomo an Pakistan sa mokmi lyangpong rem srizong dola anat mungun tomo. Srong sa sudan abido chongmo.